Panamick ndizhnikaaz. 84 ndansaboongiz nongo. Nooj gegoo ndi-nankii. Naaknan ndoozhtoonan. Ndakinoomaagen naaknan, kina gonda aanind kwewag, wiinwaa ge miinwaa wii-zhitoowaad naaknan. Naasaab ko ezhchigeyaan. Miinwaa ngashkigwaas. Nooj gegoo ndoozhtoon gegoo. Miinwaa bemaadzijig biidoonaawaa gegoo waa-gshkigwaadmaan, ngashkigwaadmaage gegoo biidoowaad. Miinwaa geniin nooj gegoo ndoozhtoon, waaboowaan ge ndoozhtoon, naaknan ndoozhtoonan, nooj gegoo ndoozhtoon. Megwaa gii-shkiniigyaan nooj gegoo ngii-zhitoon, blouses ngii-zhitoonan, skirt ngii-zhitoonan, miinwaa powwow dresses ngii-zhitoonan. Wiya ni-biidood giin ngii-zhitmawaa powwow dresses. Niibna powwow pii temgak maanda Chugotnong, M'Chigiing. Nooj gegoo ndi-nankii. Geyaabi go nongo wakchu nooj ndi-nankii. Gaawii gegoo nnamdabsii endaayaan, pane maa ngoji ndizhaa, shkwaa-naam miinwaa ngoji ndabaa-yaa. Miinwaa naakshig nbaa-odamin bingo, bbaa-baapmi, nbaa-odamin, bbaa-nbwaachwe. Vacation bingo ndoodamin. Nooj gegoo ndi-nankiimi, nongo shnaa bingo pane ndizhaa. Nooj gegoo ndoo-nankiimi oodi. Baatiinad enankiiyaang. Nooj gegoo ndi-nankiimi. Gtigeng, swimming niibing, mii go dnowa. Gtigaanesan ndoozhtoonaan. Nooj gegoo ngitgaadaanaanin, tomato and cucumbers, onions. Nooj gegoo ndi-nankiimi. Mii go sa ezhtaayaang. Nnbwaachdimi ge. Bezhig go nnbwaachaa gaaming, bezhig ndi-nbwaachwe oodi, nooj gegoo ndizhchigemi. Action ndizhaami. Ndashamgoomi ge oodi pane wiisning giizhgak. Bi-naangoomi ge endaayaang, maajiidaabaangoomi, bi-giiwewnigoomi. Mii go eta bi-kidod bi-akmosing, zhiitaan gambe, ga-bi-zhaami pii, gegiin ndigoomi. Aazhi sa go naa ndi-zhiitaami maajaayaang. Coffee ndoo-mnikwenaan, ndibaajmotaadmi, ndanbwaachdimi, baatiinmi. Naangodnong sa go aapji go. Zaam nooj gegoo ndi-nankiimi, kina ezhiyaang. Baatiinad nankiiwin. Baatiinad enankiiyaang. Nooj gegoo tewan ko. Gtigaanesan, nooj gegoo. Nnaadmaadmi kina gegoo. Ngikendimi kina gegoo, nnaadmaadmi, nbaapmi. Bebaa-yaa naa go wiya bi-dgoshing ge bi-nbwaachejig. Buktiwasu ge naa. Nooj go niniwag, kwewag. Gonda aanind binoojiinyag shkoongamig bi-nbwaachejig. Bi-mnendaagzimi, nbaapmi. Nooj ndikidmi, nooj ndinaajmotaadmi. Nahaa, mii mnik niin mnik gekendmaan.